بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو۔ اج میں اپنے علاقے ہی موجود ساں کہ باہر نکلتا ساں، تے میں چلو کوئی باہر نکلیا، کوئی ہوا شوا لوائی ہے، کہ کہر کافی گرمی سی، بجلی بھی کہٹ ہی ہونی ہے۔ تے باہر اک اونٹ نظر آیا۔ میں چلو تساں کی بھی دسی چھوڑاں کہ ساڑے علاقے کافی جیڑا جانور وغیرہ پائے جانے ہیں۔ تے اونٹ بھی کسا بندے نا سی، معلوم نہیں ہے پر کس بندے نا۔ میں چلو تساں کی بھی دسی چھوڑاں کہ اونٹ، کیونکہ کافی جیڑا لوگ جیڑا اونٹ وغیرہ نی سواری وغیرہ یا اونٹاں کی پسند کرنے ہیں، کیونکہ اتھے لوگ جیڑا جانوراں بہوں پیار کرنے ہیں۔ باقی تساں کی اس ویلے اونٹ بیٹھا ہویا، تے تساں کی اس نا باقی جیڑا وزٹ کرانے آں، جیڑی میں ویڈیو پہلے بنائی کندی سی، تساں کی دسنے آں کہ اونٹ مطلب کہہ کرنا ہے۔ اس ویلے اس اونٹ کی جیڑا گرمی لگی رہی ہے، بیٹھا ہویا، آرام کری رہیا۔ تے اسی تھوڑی کوشش کرساں کہ اس نے چلنے وغیرہ نی جیڑی ہے ویڈیو بنائی جائے۔ تے تساں کی جیڑا اونٹ دسیا جائے کھڑا ہویا، تے بیٹھا ہویا اونٹ ہے، چلو کوئی تساں کھڑا بھی اونٹ یا چلنا اونٹ دساں۔ تے جلنے ہن اگے تساں کی دسنے، اسی کوشش کرنے کی۔ جی دوستو، ایہہ اک اونٹ ہے، یا کالے رنگ جی، بورا بھی نہیں اچھنا ہے۔ ایہہ اتھے کھلتا ہویا تے اس نے لتاں جیڑی ہے رسی بدھی ہوئی ہے، تاکہ زیادہ دور نہ جائے، تاکہ لوڑنے کی اسی جیڑی نا آسانی ہوئی جائے۔ باقی اس نے گلے وچ جیڑا ٹکلا وغیرہ پیا ہویا، جیڑا بجنا ہے، جے اگر اسی لوڑنا پئی جائے تے اس نا ٹکلا بجیا تے آسانی نال لوڑی کندا جائے۔ تے چلنا پیا سی، لوڑنا سی کوئی لنگ شنگ، تاکہ جیڑی ہے نا کوئی پیٹ پوجا بھی کیتی جائے، تاکہ اپنا پیٹ بھی بھریا جائے۔ تے کافی بڑا اونٹ ہے، تساں دسنے آں اس اگوں ہی کہ اونٹ کہہ جیا۔ ایہہ ماڑی سائیڈ ہی اچھنا پیا، پتہ لگنا اسی کوئی جیڑا نا ویڈیو بنانا پسند نہیں آیا، کیونکہ کافی غصے ہی لگی رہیا اس ویلے۔ کوشش کرنے اس نی ہور ویڈیو بنانے نی، کیونکہ اونٹ جیڑا ہے نا کافی غصے لگی رہیا۔ اونٹ کی جیڑا ہے نا فرشتہ بھی آخنے، کہ آنے، اونٹ جیڑا فرشتہ بھی ہونا ہے۔ باقی بس تکنے آں، ایہہ ویڈیو ہور بنان دینا یا نہیں بنان دینا۔ اگر اس بنان دتی ہے تے تساں کی اس نی ہور ویڈیو بنائی تے ضرور دساں۔ کیونکہ اس نے پیریں رسی بدھی ہے تے کافی اسی جیڑی مشکلات پیش اچھنیاں پیاں، اس وجہ سے جیڑا ہے نا ایہہ اونٹ تنگ آیا ہویا ہے۔ باقی ایہہ لنگ شنگ ہی لوڑنا پیا، کوئی چھاؤں وغیرہ لوڑنا ہے، تاکہ کوئی جتھا چھاواں وغیرہ بیٹھا جائے، کیونکہ کافی دھپ وغیرہ ہے اتھے۔ تساں پتہ ہے گرمی نا موسم ہے، تے اس ویلے جیڑا بندہ کہہ، جانور کہہ، پرندے کہہ، ہر چیز جیڑی ہے نا، اوہ سایہ لوڑنی ہے کہ کسا طریقے نال سایہ اچ پہنچا جائے، ٹھڈی چھاؤں اچ بیٹھا جائے، تاکہ جیڑا ہے نا، گرمی جیڑی ہے تھوڑی لگے۔ ایہہ کدھر ہن یا خوراک نی تلاش اچ جائی رہیا یا چھاؤں نی تلاش اچ جائی رہیا، پر جائی رہیا ضرور، کیونکہ اوہ اگے سامنے جیڑا ہے نا، درخت وغیرہ بھی ہے، جتھے ایہہ جانا پیا، یا ہن تکنے اتھے جتھے بہنا یا لنگ وغیرہ کھانا ہے۔ تے جلنے ہن اس نے نال اگے ہی تکنے آں کہہ کرنا ہے۔ ٹکلا بجنا پیا اس نا، ٹک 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 ہونی پئی، اس نی آواز اچھنی پئی ہوسی۔ اونٹ نہیں ویسے میں بچی گیا، کیونکہ اس نے جیڑا ہے نا اگلیاں پیریں جیڑی ہے نا، اوہ رسی بدھی ہوئی ہے، نہیں تے اس اج ماڑے پر حملہ کری چھوڑنا سی۔ ایہہ ہن اونٹ بھی کنڈ دے گیا، بیک سائیڈ آئی گیا اس نی۔ کوشش کرنے اس نی کوئی سائیڈا پر جیڑی ہے نا بنائی جائے ویڈیو جتنی ہوئی سکنی۔ ایہہ اک جنڈ کول آیا اونٹ، ایہہ ہن اتھا بہی گیا۔ ایہہ بہی گیا جی اونٹ۔ تھوڑی کلوز کری تساں دسی چھوڑنے۔ اونٹ تے کافی ماڑے تے جیڑا نا تپی رہیا ہے۔ تے قریب وغیرہ بھی نہیں جان دینا کہ اوہ قریب گیا تے اٹھی کھلسی۔ ایہہ اسی گرمی لگی ہے، مٹی پر بلدے وغیرہ مارنا ہے تاکہ ٹھڈا ہویا جائے، کیونکہ اس نے جسم وغیرہ کی گرمی وغیرہ لگی ہوئی ہے، مٹی ہے، بارش ہوئی سی، تھوڑی مٹی ٹھڈی ہے، تے تاں اتھا بلدے وغیرہ مارے تاکہ ٹھڈا ہویا جائے۔ ایہہ اس ویلے ہن آرام ہی کری رہیا۔ جی دوستو، تساں تکیا اونٹ کسا چلنا ہے، کیونکہ اس نے پیریں جیڑی ہے اوہ رسی بدھی ہوئی سی، کافی اسی چلنے کی مشکلات ہونی ہے، اک تے گرمی ہے، تے اوہ اونٹ کوشش کری رہیا سی کسا چھاؤں وغیرہ جایا جائے، پر اوہ چھاؤں ہی تے نہیں جائی سکیا، کیونکہ اسی جیڑا پیریں رسی بدھی ہوئی سی، کافی اسی چلنے کی مشکلات ہونیاں سن۔ تے اوہ پھر اتھا مٹی بھی بیٹھا ہے، ٹھڈی مٹی پر، تے اوہ ہن آرام کری رہیا، اساں بھی اسی موقع دیساں کہ اوہ آرام ہی کرے، تے گرمی کافی ہے، تے اساں انسان اجازت تساں کولوں۔ تے یقیناً تساں کی ویڈیو پسند آئی ہوسی۔ تے خدا حافظ۔